Ishi ye Sümi SBA case hipaqo gholo executive panongu lau Khunjun shiani. Kaku ye pesü hi association kümtsü lo tsüpu nkyoghi shimla. Ishikehu nina Khunju akeu ye association kümtsü lo executive anikehu Aizüto lo shilo, Maintomon lo shilo, WSBAK lo shilo, Sabak lo shiaghi lo, eno NSRC lo, tighenguno alau association kümtsü lo executive members ani pu executive vecho no pututa association peithani. Eno tipaqo no Sümi kha akemi kümtsü vakucho pu eno sasü kha shini. Tighenguno nina Khunju akeu ye Sümi hije je hi yemo Sümi tsau no ajipishi mova ke atsa kithei qhiluaghi namu ashou no aqashive ke thiu no Kaku lo iloghi lo aye kümtsü namu lo khinani kemu lo iqi phelu kemu tsa Kaku ilove ye tipau no Kaku jeli kümtsü shipusa huto vene. Tighenguno atsa kithei qhiluaghi aye pe mhelu ke pu kemo kela. Aqo no aqashi kigha chepüzü no tipa thiu no Kaku lo süluma ye sake. Tishima ye iqi lelu kemu tsa Kaku lo iloghi aye Kaku kütau pichekeu kümtsü jole vepüzü achipile ighi movene. Eno tino kübang pe ishi kigha auve anikehu. Hiye ishi ye executives pututa association lo executive qo ghi hipau ijoju kepu shiani eno kigha ju ani kemu kea. Kughengu wovekeu mpeu no ampe küthü bidi hipau kigha ighiva. Timi lakhi no tsa she mla lukeu ye aghile. Ikemu tsa she tipau ye akü aqo no mhelu ke pu kemu kea. Tsa she lakhi mla kelo tipau no kümtsü shipusa ve aghi aye tiye peitha mlae. Ikemu tsa she mla lukelo akithe shipu alu aghi aye kemu aqai khive pu akithe ilo aghi aye tiye achipiku movene. Ipi timi hije je hino kigha ani. Ikehu hiye executive qo pututa association lo executive qo ye kigha ju thuvai. Eno hiye kigha pheke pue, kushi ye Sümi hoho no pichetsü ani kea. Kughengu no muqo ye, no do ye, no executive no, no ES bo thape ngo pu, no staff bo thape sü ngo püzü, tino no kukuhou tuchom ju ani. Sümi aghi keghenguno, Sümi tsa aghi keghenguno executive ani no shapi oe. Sümi aghi keghenguno, Sümi tsa picheghi keghenguno association ani no shapi oe. Ike kishipu no Sümi shipu Sümi tsa kübang vekeu lo jusü moni kea. No phu no ghina lo eno nono kha akeu bocho dolo no kukuhou lo küpuna lo akeu ye no ye kuto ye amlo kiti shi achelo ipi nani ke shino kea. Tighenguno kimiye kutono nongu qo ghi hile chosü thai. Eno nongu ye aqo ahogholo kha ani keghenguno, nono ku kha thakeno, nono ku pikeno, tipesü wove nani. Ikehu, Sümi hoho shiaghi namu, maye SLB ipi akeu shiaghi namu. Hipaqo ye tsaqo tsale jupu Sümi lhokha nike ghenguno nongu kishepe alakhi kuchuku lo Sümi hipaqo peitha lo ipani kehu. Achipiu lono peitha tsümae sae. Khaghi no bisi ghulo kino Jeremiah akihe do tache ajo tache lo. Julo timi akighi thimi. Timi hipaqo no kaku ye pheno ayeza akuchopu chexaveani ipi ye pepani. Ishi hi ningu no sholo akeu kumomala ipi kumsani. Ina khaghi yu tipula kipisipani. Ike aghungu hipau no timi alo kütsümlolo ilovea ye tipano ye aghungu no peithau vichini. Kisheno hiye kiltsülo, hiye pekenaghi pelo, aqashi kugha vekethino hipau peithache pushi ipi ake dolono. Itaghi zipüsü keu Bible mtakhülo akhetsüno ipikeu ye ya tekishivenikea, nongu association qo ya tekishi kughanikea, ipi ningu ye tipau nongu lau khunjuani. Hiye pemla kepu shiani ipi akelono itaghi ika akhe tupukuve pu zipüsü keu Bible khülo ipikeu ye kusho ishi alishuva kea. Ayegha lo Bible meno aghulou. Ayegha lo kaku jeli gholo Bible meno aghulou. Kushiye pa aghulou kea ipi ye Alhou tsa kiviu no kümsa nomu kije tsüno ayegha kümtsü Kristo msüpeni keu no akimiji ke. Ikemu ishi ye hi ishi Bible Editorial Board ipi akeu no SLBC ku SBC ipi je ku phepu kidi moku khumo keu muqo ipi nani ipu hipau no chepxavai. Eno hino sümshi kughuzuva. Cho, Mathe atsa kiviu akihe domu kupdilo toloaye. Saki pheno ampemi paghi pishi qhinani. Ipi akeu ye hishi amomo. Ne ta doubt shiva. He ne doubt shani. Kughengu. Akimthe silo pe akeu lo shishi kubo cheni. Ike. Timi no ishi kugha akelono itaghi business ghenguno ika akhe tupukuno je ithuniepike te kishile penikea. Hiye Bible Society of India no vile inju thuva no kishi. Sümno jo Bible Society of India no kela. Ya Bible Society of India no kushiye mtazü hipau business le pini vile pini keno. Oe kije muqo. Timi English miyeno ngukiri timi no ithani kea. English miye ayegha lo pano no akuchopu qasini ke ho. Alhokuthu lakhi no lakhi no English luni shimo ye. America no British English luni shimo. British no Australia no English luni shimo. Ishike toikeu lono ishi kaku mla kide je lekha cheni pe oe. Ikemu simiye kushikelau no ti khaghi atughu khaghi azü mino mlakeu ye khiu ngo ex kha keke te tuki devekeu achipe. Itaghi Reverend Ntoya ki khiu no mlakeu lo achipishi movekeu ipeghi ke. Tiye kushena mu noun ajeqo kilvetsike. Rakheli, Ivali, Sintokhili, Clemento, Eudioli, Zerahu, Akha, Noshozta, hipaqo ilo khivekele emo hiye achipishi movai. Ipikelo no Reverend Yehevino takusopu thakütsügho no achipiu lo pepe. Ikelo ye, ishiu lo ye, tiye achipi kumo keghenguno akithe mlani ke ipi English Standard Version lo no pepdeni pi. Ikelo kishipu ishi ye atsa akuchopu shipsave kea. Eno kushiye simne pichekeu tsa ye akuchopu khive kea. Eno kisheno proper noun qo ye, eno noun qo ye kiluve nani kea. Sümtsau no kaku phine na anke uno sümkho lono yeke poe. Jericho lo Joshua no aileu penke ghenguno timi puoi. Ike Achan khine ghenguno Israelimi aghütomi shighi tsügho thivei. Tighenguno panongu no asakhiru kela ye Achan shou khibeluvei. Tighenguno panongu no Achor khilakala pasai gheno vekhivei. He sümtsau kesha, süme kishi phine akea. Pano no ke pecheghi ke lono pitsü lo ipi khunju paha kehu. Tighenguno ka ishi nongu züpuzani. Ikemu nongu no ithe anke philu anke. Emo ne ighono nyimu lo ime. Kughengu Alhou ye anhekushu lhou. Joshua kaku lo Alhou ye anhekushu lhou ke ipe. English nono kughola lono peaghi namle conception. Khikhi akivi keno tikidau no kumaye Alhou ye anhekushu lhou we. Ipikeu ghi achipi kumoe. Inahu no ishi bidi pungu lo ipivau no, kishi bize, nongu no English uno Moses ipi kuni, momu aje ko English uno pine Jesus ghi kushe Joseph anika. Tighi English uno Jesus ipiveni ke. Ike tono hampe thamu. Emu meshoi no kaku chipu shuna no kaku che. Ka kikiu pe anke la lakhi petsüni pi. Ike tono akihe do lakhi aphi phi la verse kütüta, kütüta la atsa kütüta. Emu no ve Genesis akihe do lhobdi tsügho ajo muku lo ye, Asenat na Manase ngo Ephraim kima pun pesü Egypt lono Jacob tsei. Ipikekishe no Joseph tsikeno, Joseph nipu Asenat keno khilau no Jacob kea. Hi toikeu error no baghi lo kütükeno ngu juni ke. Hiye kaku shi mlae. Maye akihe do hamle ye püsa lono. Nongu ju Judges lo püsa lono timi pano khetho ne muku bidi thive. Ipikemu letter lono muku bidi, khetho ne muku bidi ipi yeva pu bidi ghi ye khapani. Te kishi akimthe kaku ye kishi no error ajo pe akimthe kaku shiveni kea. Kishi amlo khiluni kea. Tighenguno, nongu executive ko, pututa association lo executive ko ghi SLB na vile pilo. Hi kaku mla kemi khije heno ite hi kaku hipau mla vekeno. Bible Editorial Board ko ye sikevelo. Kughengu panongu tsa kuma ma ke, timi panongu no atsa kithekhi pani ke, panongu tsa lu tsümo pe alo süneno shi, amlo shi mu veneno shi, ka pane pane khiva ke ti kuma mo pineno shi ke tighenguno. Ite hiye, timi hipaqo sikeve, ma kaku hipa pekeu no pemla ke, khikeu no khivelo. Inahu pechekeu ye kuno alo mo vekea. Tighenguno, kaku hipau ye pemla vai, kushe public hije je hine itho keghi shisho ishi lu tsümo vekea ipi, niye executive ko lau khunju ankine ite hine. Kughengu simi hohono le chosü, ipu simi hono ghi hiye shikithelo ipi, muku bidi mpe July tarikh muku bidi muku tsügho kuho keghulo kilono aza tsüva. Ikemu shimo ke. Te Bible Editorial Board na simi hono uno akijeu kesha. Ikeno kushiye apex body nono, supreme body nono aza tsüghi lumo vekea. Sümna aza aküka tsüpa keu ye SLB no vilo atsa iqi lepiketo no Editorial Board no vilo atsa iqi pe ishi süm küpüna tsüle pari monani kene tighenguno, oi, nye itehi ye kiteküsü, ikehu, nongu qo vilo chosü thuva sümye khupni he, hei va, thokha kümtsü lono sa keno sawo itehi ye Bible le lo vai. Te kishi veni kea sümye. Tighenguno chosü thuva ne ipi asü no hipau executive kümtsü, association lo executive kümtsü lo pipu veni ake yemla kea uno atsame veno uno lumu ighenguno ye angusü kha. Khuno no lumu vekeno, khuno no chepha keno, kha ateu lhou no nongu zui thula no, nongu shikimthi.